In the name of Jesus, we cancel this spirit that was behind these men and women of God. Ba pastors bayorekaho okwetomboitwa kwabo omu rukiiko orwaba aha Cornerstone House of Prayer Ministries omu rubuga Fort Portal, ahu bayeteeranira kugamba aha nshonga egi. Abanyadiini barikugamba omu rukiiko bashoboorora oku egi Sovereignty Bill yaaba yaarabizibweho, neeza kuteganisa emirimo yaabo ey'okuteebeza engiri omu bantu. Meanwhile, abakalimagezi nibayongerayo, ekanisa bwire bwaitu bw'okusaba. Obulimu bunu burozire muno, omu kusigikira ebigambo ebiturozire. Ekanisa y'abarokole, if that bill is passed, we are going to be affected a lot. Bundi obugabirizi bwaitu, bundi embase zaitu zoona ziri aheeru. Hati obu okugamba ngu tutatunga obuyambi kuruga aheeru, kimanyisa enjiri nooba ogyemeriize. Habwokuba enjiri muno muno y'abarokole sente. Okukora crusade, nooba nooyetaaga sente. Okweta conference mu bantu, okweta abantu kwija kubagamba ekigambo, nooyetaaga sente. International ministry collaborations may require disclosure. Enkoragana yaawe n'abantu ab'amahanga g'aheeru kyetaagisa obagambire ngu ogenda nkaha, noogenda mw'oha, and approval, kandi bakwikirize. Potentially limiting global fellowship. Hati ekyo kigenda kulemesa obumu. And remember the church, the church knows no boundaries. Oijuke ekanisa tiine bisiika, tiine mitaano. We are one body. Tuli mubiri gumu. One body. Tuli mubiri gumu. Aba nibagira ngu akakwakurizo k'eby'esente omu iteeka nikagira ngu tibashemereire kutunga sente ezirikurenga obukaikuru bina, ahabw'okuba obushagiki obw'esente ezi barikutunga kuruga aheeru, obwire bwingi nizo zikubabaisaho. Sente zaitu, tubanze kugenda Kampala kusaba permission. Nukwo turazireeta, kuba gavumenti egambe, "Now, oleese sente zingaha?" Oleese 7 billion, $2 million. Kale, nitugenda kwija ku inspectinga a project is being implemented. But don't put a cap of funds. Before receiving foreign financial support above 400 million per year. Otakatungire enusu ya miliyoni 400. Only 1, 2, 3, 400 million. Miliyoni 400 otakazitungire kuruga aheeru, Minister wa Internal Affairs aine kukuha. You have to make a long line before the ministry. Oine kugenda okemeera line kuba kuhandiiki. To approve such little money. Abanyadiini baashaba mukuru w'eihanga, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, hamwe n'abany'eishengyero okutaikiriza okurabyaho eiteeka eri. Kunu, linu liri iraka lyange hali President Yoweri Kaguta Museveni. Eky'okubanza, waitu ow'ekitiinisa, ensi yoona n'ihanga linu lirinzire kuhurra eki orukugamba. Habwokuba itwe twine ebiteekerezo bibiri. Ekiragiro kinu obu kiraaba kitarugire mu State House, kitarugire nambere oli, ntusaba naiwe orugeyo okyangirre, okijumirre kandi okinaabe. The minister to come and repent. The voice must have come from the president. Because he does not believe in such a kind of things. Tibaizire kuba kurepentinga, bararepentinga kurungi. Kumanyisa information obu ehikire kwa president. Ekyo yakyanga, twikiriza na kinu. President kirakamuha, akakihurra, naagamba no, no, no. Ekyo tikirabaho mu ibara lya Yesu. Abanyadiini bayeteerana n'Abanyauganda abagireyo kworeka obutashemererwa kwabo ahabw'egi Protection of Sovereignty Bill 2026. Amakuru aga gashakwa Justin Nyakaisiki, ahabwa Tayari West omuri Fort Portal.